Shvngbe svng pàmvrà dèshá vrá pvlacè nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà ciq nø Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 1 ciq kèní 10 ciq vdùng taqkèní íe. Gvray mòngkà vzv̀ng røshìlv́m bàí vsvng 4,000 shá mò we. Wenila taq vsvng loksuk vtvng kèní kømráì nø v́mlv́m pà gø màv́lāò rvt ang coqcv́nrì goqaq nà dá ngí angmaq svng yadø a lòe. Vsvng loksuk yarì svng ngàí mvré ngòe. Angmaq nø vkvt ngà nvng tiqdø vshø̀m ni vl daqshà nø v́mlv́m pà gø màv́lā bǿà. Angmaq màv́mshaq ngàí lā shvlō ngò nøng nø tvrà rāmø angmaq svrí bāngv̄me. Kadø íe wani vrúm kèní dì ráì we gø tiqmaq v̄le a lòe. Ang coqcv́nrìí ang svng vtà ngò nø yadø rvgaq mvgùng tiqyv́ngø vsvng yadv́ngte lā vgā v̄m dø zidùng nø kayv́ng kèní lvlùì ni a lòe. Wekvt a ngí angmaq svng íni namaq yv́ng zidùng gadv́ng chv̀ng v̄le má wa rø tnòe. Angmaqí shvngøt chv̀ng v̄le a lòe. Wekvt vsvng loksokrì nø vbā tø̀mø rúnglv́m a ngí dvká mòe. Wekvt zidùng we shvngøt chv̀ng lá ngò nø oqà wá dá ngí a ngí vmøtnò nø angmaq svng zílv́m ang coqcv́nrì svng tvleò nø angmaqí vsvng loksokrì kaq túnāòe. Ngà shì svmaqcè gø angmaq v́lāò we a ngí shvmánāò dá ngí werì gø angmaq svng túnālv́m dvká mòe. Wekvt angmaqí á mò nø vgàá mì vcheòrì nø angmaqí shvngøt jv̄ng rvko ròe. Angmaq v́m bǿì rì nø 4,000 dv́ngte íe. Wedá ngí angmaq svng a ngí shvlōòe. Ang nø welā ngí ang coqcv́nrì nvng tiqdø gùngshí tiqgø̀m svng zv́ngshìá mì nø Dvmvnuda rvgaq svng dìá mì. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dènìò gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq vkàngpè Yesuí nø vsvng loksuk svng mok zidùng shvngøt chv̀ng nvng ngà svmaqcèí dàlv́m gø̀mlā dvtā nò nø shvv́m yà ngà dang dvtā nòe. Svréshì bv́llùng dvpvt vkàngpè Yesuò dvsházā mvkuk dvdí tubùm lùng nvng rà vchvk lùng svng kø̀mzøp dø zí lún we kùngà vzv̀m vl we ínìgø welùng nø vkàngpè Yesu nvng vhøm lún kvt wa tubø̀m dvbvng nøtshø̀m dvbù dvzv́re. Vkàngpè Yesu Kristu nø dvsházā mvkuk dvdí shóngnøt angkàngpèí dø tiqdvchá nøngmaq shvngbeí gø dvsházā shóngnøt svng dvtani taqsórí vsvng vrv̀m kaq svng gø dvzøm lúnlv́m rvt shvmán jéjú ìshøtrì svng kv́mnøtni røtném tvleshì laq lúni shvngbe svng